Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Novitri Rahmadia dengan NPM 30618350001. Nah, ulun ni menggawi tugas UTS bahasa Banjar, disuruh bekisah bahasa Banjar. Kisah nang ulun ambil ngini kisah pengalaman ulun seorang, handak manjinguk urang garing tapi malah kecopetan di jalan. Nah, kisah pemulanya ni lo, sebelum kecopetan tuh, kami ni bejalanan, bejalanan. Sekalinya ada nang ma-WA, "Si anu garing," jar. Hiih ai kami ni bedua lo. Nah, imbah tuh pas handak bulikan, ulun tuh kulik-bulik. Jadi bejalanan lagi kami bekuliling. Pas di-WA-i. Nah, imbah di-WA tuh, kami tuh kada tahu rumah nang garing ni di mana. Jadi kami ma-WA nang garing tadi, minta kirimi alamatnya. Dibalasinya lo, dikirimnya langsung alamatnya. Dah ai, nya kami ni handak ke sana. Imbah kami di jalan, handak ke rumah nang garing tadi, ada lakian bedua maumpati di belakang, di belakang motor. Kami ni bekendaraan ke sana, akhirnya bedua maumpati lakian. Biasa aja kami nih, karena kami kada tahu lo itu handak beniat buruk ke kami apa kada. Iih ai bedua kami ni lo, biasa aja. Sekalinya parak beparak lo. Nah, pas itu tuh kawan ulun mengikuti HP di belakang, karena handak melihat maps di HP tuh yang dikirimi, handak melihat maps alamat rumah nang garing tadi. Iih ai mengikuti HP lo nih. Inya tuh, ulun tuh kada tahu kalau inya mengikuti HP di atas paha. Sedangkan inya tuh duduk tuh tabikangkang, duduk laki jar urang. Hai, mandak HP di tampaha. Sudah santai, inya nih mengikuti biasa aja. Sekalinya bepandiran. Pas inya bepandir ke ulun tuh posisinya, inya ke sebelah kiri. Jadi HP tuh di sebelah kanan. Pas lakian tuh handak nyelip lo, handak membalap, HP nang di tampaha kawan ulun tuh diambilnya. Ulun tuh kada tahu kalau itu tuh maambil HP kawan ulun nang di belakang tadi. Dah ai, sekalinya lo menyasah kami nih pada itu tuh jambret, menyasah. Kami sasahi lo, kada dapat. Buntu udah kami nih, bebulik pulang. Niatnya handak manjinguk urang nang garing tadi, malah kami besasahan lawan jambret, tapi jambretnya kada dapat. Dah pasrah kami, singgah kami ke pinggir jalan lo, menelponi HP kawan ulun tadi. Sekalinya kada aktif HP-nya nih. Dah ai, imbah tuh lo menyasah, kami menyasah lagi lo dengan harapan, beharap aja nih tuh jambret tetamu di jalan kaytu. Nah, dah ai, sekalinya laju lo ulun nih, karena nang di belakang nih habut jua, laju menyasah. Pas turunan handak naik jembatan, kami nih rabahan. Imbah rabahan tuh, dah ai lo, rabah dibantui urang nih. Nang di belakang nih takajut karena gugurnya tuh tahantak kaytu nah. Inya menelpon lo kami, menelpon urang nang kawa dihubungi, gasan manuntii kami. Sudah nih, sudah nang ditelpon nih sudah kawa manuntii kami. Pikiran kami lo sambil mahadangi nang manuntii tadi, dipadahi urang. Suruh ka kantor polisi, gasan melacak. Sudah nih kantor polisi. Sekalinya hasilnya kadada jua. Imbah kami datang dari kantor polisi tuh, bulikan kami nih. Nah, jadi kaitu kisah pengalaman ulun pas handak manjinguk urang garing tapi malah kejambretan di jalan. Salah hilap mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.